Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma ɛzizen, anda ma tellam, anṣuf yes-wen irkel ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi akken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ass-agi daɣen ay atmaten, ay yessetma, yesɛa acu ara wen-d-yini Sidi Ṛebbi. Smeḥset-t, ldit imeẓẓuɣen n wulawen-nwen, imi umneɣ belli a wen-d-yini awal, a wen-d-yini kra i mkul yiwen deg-wen, i mkul yiwet deg-kent ay yessetma. Ad iniɣ anṣuf i gma Ɛli, tanemmirt imi telliḍ d amekdi n tedwilin-agi. Azul fell-ak, tanemmirt a Dda Yidir, tanemmirt tameqqrant axaṭer keččini i d-isawlen yal tikkelt-agi, nettmenniɣ u ttẓallaɣ Ṛebbi ad ibarek atmaten-nneɣ, tismatin-nneɣ, ad ibarek widak iqedcen dagi kat, Ṛezqi, Ṛezqi yellan atmaten-nni i yettẓallan fell-aneɣ, iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Dɣa d tidet, d ibiḥanen akk deg yeswaḥ n warrac-agi, nettmenni kan dɣa ad d-rnun wiyaḍ daɣen ar tdukli-agi n Lmasiḥ, ur ufan tiwaculin, Leqbayel merra, Lezzayer merra, ad afen daɣen abrid-agi n Lmasiḥ. Amin, amin, d ddeɛwat-nneɣ. Uqbel ad nkemmel ɣer zdat, bɣiɣ ad d-sutreɣ i wakken ad teṣṣaliḍ taẓallit, ad nẓall i wakken ad nerr leqdic-agi, ad nerr abeccer n wass-agi, asselmed ad nqeddem awal n Sidi Ṛebbi. Yella d awal yeddren, bɣiɣ ad teẓẓaleḍ akka, ad nqeddem kullec ɣer gar ifassen n Sidi Ṛebbi, u ad iheggi daɣen ulawen n yimdanen, ad yennal ulawen-nsen, u ad sen-d-yefk acu i sen-ilaqen. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini i d aɣ-d-yettmuddun lmakla-nneɣ yal ass, keččini i aɣ-d-yettaken tudert, kečč i aɣ-d-yettaken, a Baba Ṛebbi, yal ass ayen neḥwaǧ. Nebɣa ad nessuter, a Baba Ṛebbi, ad tiliḍ akked widak i d-ittwalin tidwilin-agi, widak, a Baba Ṛebbi, yeṭṭafaren tidwilin-agi yellan d imekdiyen, ttḥessisen-d, ahat steqsayen, ahat tikwal balak la kra i d-nenna, a Baba Ṛebbi, i ten-imussen, nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad k-d-nessuter ass-agi ad tbarkeḍ tadwilt-agi, ad tbarkeḍ imeslayen-agi, ad tdehneḍ imeslayen-agi, wakken ad kecmen wulawen, ad ṣfun ixemmimen, ad ṣfun, a Baba Ṛebbi, atmaten akked teysetmatin-nneɣ. A Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini, kečč yellan d aḥnin, keččini a Baba Ṛebbi i d-isfeqden tarwa-nnek, widak yellan d lḥif, neɣ widak yellan a Baba Ṛebbi di ṭṭlam, netthummu, akken a Baba Ṛebbi i d-tusiḍ ar watmaten-ik, ar tarwa-k, nebɣa ad d-nsuter ad d-tzureḍ tamurt-nneɣ, ad s-tekkseḍ ṭṭlam, ad s-tekkseḍ a Baba Ṛebbi ccwal, ad s-tekkseḍ yir ṭṭbiɛa, ad s-tekkseḍ yir lexdayem. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, feǧǧeǧ-d akken i d-tfeǧǧiǧ iṭij ɣef tmurt-nneɣ, i wakken lɣaci merra ad walin tamanegt-ik. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dhen widak i d-ittwalin. A Baba Ṛebbi, dhen imeslayen-agi i wakken dɣa a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma kra n lǧerḥ, ma kra n lqerḥ, ma kra n temsalt yellan, dɣa d taɣawsa n diri, ma kra n ṛṛuḥ ameɛfun, a Baba Ṛebbi, idewwren ɣef tmurt-nneɣ, idewwren ɣef twaculin, widak i d-ittwalin tadwilt-agi, nenfa-ten s isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nenfa tazmert n ṭṭlam s isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma d nekkni, a Baba Ṛebbi, nburek widak i d-ittwalin tidwilin-agi. Nburek, a Baba Ṛebbi, atmaten-nneɣ, tismatin-nneɣ, ula d widak, a Baba Ṛebbi, ur d-iddin ara deg ubrid-agi, neɣ ahat s usteqsi kan i d-ttruḥun, neɣ ahat bɣan kan ad walin, nburek-iten a Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Barek-iten, sers-d ṛṛuḥ-ik fell-asen, a Baba Ṛebbi, i wakken tikli-nsen ad tbeddel, i wakken a Baba Ṛebbi tafat-ik ad tfeǧǧeǧ fell-asen. Di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi, ur ten-ttaǧǧa ara d igujilen, lameɛna ad k-sɛun d ababat, ad k-sɛun d aḥnin, ad k-sɛun d win i ten-yettrafaqen, d win yettilin yid-sen, d win a Baba Ṛebbi ma yella di teswiɛt n ṭṭiq siwlen-ak-d ad k-afen a Baba Ṛebbi. Di leɛnaya-k a Baba Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akken telliḍ ar tewwurt n wulawen n lɣaci, di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, heggi-d ulawen n watmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, n wegdud-nneɣ, i wakken ad k-yissin, i wakken ad tili tefrara, i wakken ad tili lehna, i wakken ad tili lbaraka, i wakken ur ttru ara umennuɣ, akken ad tili tegmat, akken ad tili tdukli, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi, sdukkel-aneɣ, efk-aneɣ-d a Baba Ṛebbi ṭṭmana, efk-aneɣ-d lehna, i wakken a Baba Ṛebbi ad nɛic yid-k di lehna, di lbaraka. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ass-agi, dhen imeslayen-agi, dhen a Baba Ṛebbi tadwilt-agi, leqdic-agi, aselmed-agi, i wakken ad yili d ayen ara d-yeglun a Baba Ṛebbi s lfakya, d wayen ara d-yeglun a Baba Ṛebbi s leḥnana, s lbaraka, s iles ẓiden, s imeslayen ara d-yebnun, ara d-yawin, a Baba Ṛebbi, kra n zzyada i wawal-ik, i tmanegt-ik, s isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Tanemmirt a gma Ɛli ɣef tẓallit-agi. Ihi ass-agi ad nmeslay ɣef wayen iɛnan yelli-s n Jayrus akked yiwet n tmeṭṭut yennulen yiwen wass abernus, tacḍaḍt n ubernus n Sidna Ɛisa. Ẓriɣ ma la bɣa yeɛni ad d-fkeɣ asteqsi mital ɣef win ɛnan Jayrus-agi, yellan d ameqqran n wat Isṛayil, yellan d imḍebber n lǧameɛ-nsen. Yeɛni ayen isewhamen ɣef ccix-agi neɣ ameqqran-agi, imḍebber-agi, ẓriɣ amek i nehder-d yakan, amek i ttxaṣamen d Sidna Ɛisa, amek i kkaten, ttadin-as tisiwaḍ, ad t-ṭṭfen si lehdur, amek ara cetkin fell-as, xaṭer usmen deg-s, walan lɣaci yettazzal akk ar ɣur-s, xaṭer lɣaci ufan nnfeɛ, ufan-d deg wayen i sen-yeqqar, ufan lferḥ d usirem. Dagi, nwala ccix-agi, amɣar-agi, mačči ɣer imeqqranen nniḍen-nni i iruḥ, neɣ ahat iruḥ ulac deg ufrat tifrat, nwala dagi, zemreɣ ad d-iniɣ Ṛaḥil i d-iruḥ ɣer Sidna Ɛisa, d ayen yesɛan lqima tameqqrant, xaṭer iẓra anagar Sidna Ɛisa i izemren s tidet, ulamma ur ḍfiren abrid-is, lameɛna yumen deg wul-is belli Sidna Ɛisa yezmer ad ixdem kra i yelli-s. Bɣiɣ ad k-ǧǧeɣ akkagi kra lweqt ad d-tiniḍ, yeɛni, amek i tettxemmimeḍ, yeɛni, deg yemɣaren-agi, akked imeqqranen-agi, imḍebbren-agi, zdat Sidna Ɛisa. Tikkelt tamezwarut, Jayrus, ilaq ad nẓer, am akken d-nini, ccix lǧameɛ, d win yessnen tira iqedsen, d win yessnen, yeɛni, ccariɛa, d win yessnen lqanun, d win ileḥḥun, yeɛni, iteddun deg ubrid n lqanun, deg ubrid n ccariɛa, d win iselmaden i widak nniḍen. Lqanun n Sidi Ṛebbi yesɣar-iten, yettwara-yasen abrid n Sidi Ṛebbi. Wamma di teswiɛt, yeɛni, dagi anda yeɣli-d di teswiɛt anda yelli-s tuḍen, tewweḍ ɣer lmut, yeẓra tamussni-ines, yeẓra aselmed-ines, yeẓra tazmert-ines ur tezmir ad d-ternu, ur tezmir, ur tesɛi d acu ad d-ternu, i wakken yelli-s-nni ad tettusellek, neɣ ad teḥlu, neɣ ad s-yekkes waṭṭan-nni. Ɣef wayagi, dagi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ccix-agi, il a eu l'humilité, yesɛa annuz, yersa-d wannuz, yenna-yas, yeǧǧa leqraya-nni-ines, yeǧǧa aselmed-nni-ines, yeǧǧa ltitr-nni-ines, yeɛni, d ccix, d ameqqran, axaṭer lɣaci ma d-ttwalin sinna, amek akka, d ccix, d amqeddem, d ameqqran, yesɣar, iruḥ-d ar yiwen am Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer akken d-nniɣ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettwaḥqar, rran-t di ṭṭerf, rran-t di rrif. Lameɛna netta yeǧǧa akk lecɣal-agi-ines, yeǧǧa aselmed-nni-ines, yeǧǧa tamussni-nni-ines, yeǧǧa lɛilm-nni-ines, neɣ ccix-nni kat d win ttwalin lɣaci, am akken c'est une référence, yeɛni ssnen akk yimdanen, iruḥ-d ar yiwen, am akken tzemreḍ ad d-tiniḍ, yeǧǧa kullec, yekkes kullec, yeǧǧa d ṭṭerf, iruḥ-d s wannuz, yusa-d ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad s-yessuter, ad s-yessuter i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad yesseḥlu yelli-s. Yesseḥlu, ad yesseḥlu yelli-s. Dagi, deg lameṛ-agi kan, dɣa, neɣ deg temlilit-agi n Jairus akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nwali ccix lǧameɛ, neɣ amqeddem, akken yebɣu yili tmussni-ines, iwala Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesɛa lḥaǧa ulac win yesɛan nniḍen. Ṣṣeḥ. Wamma ccix-agi lǧameɛ ur ttruḥu ara ccuyuxat nniḍen imeqqranen nnig-s. Ṣṣeḥ. Ur iruḥ ara ɣur-sen. Yeẓra Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesɛa tasarut, ulac win nniḍen i tt-ikesben. Yumen belli yezmer ad yesseḥlu yelli-s. Yeɛqel deg-s, yeɛqel deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ tazmert n Sidi Ṛebbi. Yeɛqel deg-s lebɣi ara iɣelben lebɣi n talsa. Yeɛqel deg-s tazmert ay iɣelben lehlak. Ur tɛeddaḍ deg yiwet tedwilt akken mi d-nniḍ akken ɣef wayen ɛnan amɣar-nni Nikudam yellan deg yiwet, zemreɣ ad d-iniɣ, tejmaɛt akkagi. Dɣa ẓer d acu i s-yenna, yeɛqel daɣen Nikudam, yenna-as i Sidna Ɛisa, lecɣal i txeddmeḍ, tbaneḍ belli telliḍ d lɛalem d win i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi. Ayen i txeddmeḍ yiwen ur yezmir ad ten-ixdem. Ɛeqlen, umnen belli ayen-nni. Acu ur bɣin ad d-sbinen iman-nsen ɣer wegdud, ad ten-id-ẓren zeɛma am akken fkan-as lqima, am akken ma nnan-asen ruḥet ad tḍefrem Sidna Ɛisa mačči d nekkni. Am akken ccɣel ur bɣin ara, am akken yewwi-yasen agdud. Ẓer a Dda Yidir, nekkni nesɛa-tt d lehlak, yerna nesɛa-tt aṭas dagi, ula d imasiḥiyen nebɣa ad ten-nhu, ɣas nini aytmaten a tiyessetmatin, ur sɛut ara tismin, ma yella Ṛebbi yefka-d i yal yiwen, d anelmad-is, neɣ d yiwen akka di tmesgida, ur ilaq ara Ttemyasamen, neɣ? Ur ilaq ara ad nyasem, as-nini ilaq ad t-id-yefk ini. Ṛebbi yettmuddu, yesɛa akken yebɣa, i yal yiwen. Netta. Nekkni nettasem ayɣer wakin mačči d nekkini. Ṛebbi mačči akken i tt-yebɣa. Ṛebbi yenna-yak ma yella iburek-d yiwen, neɣ akken i d-yefka i yiwen deg gar-awen, barket Sidi Ṛebbi, axaṭer winna kat iburek-it-id Sidi Ṛebbi, neɣ yefka-yas-d albaɛḍ n tikci, i wakken ad tt-yesseqdec, i wakken ad tili i nnfeɛ-ines. Ɣef wannect-agi, ilaq nekkni, ilaq ad nwali d Ṛebbi i d-yettmuddun, d Ṛebbi i d-yettreẓẓiqen. D ṣṣeḥ, d Ṛebbi i d-yettmuddun. D Ṛebbi d netta i d bab kulci. Acuɣer ḥesbeɣ gma, imi gma-nni kat yettnadi ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi. Acuɣer wayeḍ kif kif akka, Ṛebbi yefka-yaneɣ-d s leqdic-nneɣ yakk, i wakken ad nnekmal, i wakken ad nettemɛawan, i wakken ad nettemsefham. Ur ilaq ara ad nekkes tiḥila-nni, ad nekkes tismin-nni. Ɣef wannect-agi, annuz, zemreɣ ad k-d-iniɣ a Dda Yidir, annuz d ayen iweɛren i uqbayli ad t-yesɛu. Lameɛna ma yesla-as Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bɣa ad yelḥu deg tikli-nnes, annuz-nni yezmer ad t-yerr akteṛ n wayen yella zik. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ɣef wannect-agi, annuz, ar Sidi Ṛebbi, yenna-yak, win ad d-yasen ar ɣur-i ilaq ad yili am llufan-agi neɣ am uqcic-agi amecṭuḥ. Ula d nekkni, Jairus-agi, yeɛni d amedya neɣ d lemtel ameqqran, ilaq imdanen, ilaq ad t-netbeɛ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Xaṭer mi d-yusa ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ibeggen-d aṭas, acḥal amdan yesɛa tamussni. L'orgueil-nni kulli kat, yezmer ad k-yili d ugur. Yezmer ad k-yili d ugur i wakken ad teḥluḍ, i wakken ad tkesbeḍ lbaraka-nni n Sidi Ṛebbi. Yella yiwen lɛalem yeqqar-d, yekteb akkagi, yenna-k, ẓriɣ balak ssnen-t lɣaci, isem-is G. K. Chesterton, c'est un Anglais. Yenna-k ẓriɣ d acu i yellan d aḥebbas neɣ yettemnaɛ la grâce neɣ la bénédiction, yenna-k d acuffu. T-id-iniɣ balak s tefransist. Zzux neɣ? Non, s tefransist i d-iniɣ la sophistication, win sophistiqué, même si sophistiqué, yenna-ak d aḥebbas neɣ la sophistication c'est un frein pour le Saint-Esprit. Yeɛni am akken d aḥebbas i Ṛṛuḥ Iqedsen, yezmer ad k- ixdem zzerb, yettqerriɛ. Trop sophistiqué, s wayen, acuffu-nni. Ɣef wannect-agi, nekkni ilaq ad nili akken nella, ad d-nas ar Sidi Ṛebbi akken nella s wudem-is. Dagi, Jairus-agi kat ma yella yefka-aneɣ-d aselmed yelhan, yenna-k as-d Ṛebbi, wama Ṛebbi yenna-k ṛuḥ-d ar ɣur-i akken telliḍ, nekkini qebleɣ-k akken telliḍ. Fiḥel ma tusiḍ-d, ur ẓriɣ ara d-tawiḍ les allocutions, ad sen-d-tiniḍ tagi neɣ tagi, fiḥel, ṛuḥ-d kan keččini s tmeslayt-ik, s ṭṭbiɛa-nnek, s tmeslayt-ik, uɣer ad tisineḍ teɣriḍ neɣ d acu, win yeɣran yelha, win yesɛan yelha, win, lḥaṣul mkul yiwen amek. Lameɛna tissin-nni n Jairus yebgen-aɣ-d ass-agi, yeɛqel d Lmasiḥ. Ɣef wannect-agi daɣen ula nekkni atmaten akked tsetmatin ttwalin tidwin-agi, ilaq ad ɛeqlen deg Lmasiḥ ɣur-s tasarut i tudert, i tudert n wid akk i d-yettwalin. Yesɛa tiririt i usteqsi n yal yiwen, icaɣben ad iẓer ma d abrid neɣ mačči d abrid. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesɛa tiririt i yal yiwen, ama d lehlak, ama d aṭṭan, ama d lḥaǧa nniḍen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ata da, a tewwurt n wul-ik a gma, a weltma, i wakken ad k-d-yefk ɣef leḥsab wayen, ɣef leḥsab wayen tebɣiḍ, ɣef leḥsab wayen tettnadiḍ. Mačči i wakken ad icuf lɛebd-nni, lameɛna i wakken ad tban-d tamannagt n Sidi Ṛebbi, i wakken keččini a gma, kemmini a weltma, ad ternuḍ d ccan n Sidi Ṛebbi, ad d-tbeggneḍ i widak d cchada n wayen yexdem Sidi Ṛebbi. Axaṭer ma yella ulac Ṛebbi di tudert-nneɣ, nekkni kan nuɣal am, nniɣ-t-id yakan, nuɣal am uqejmur neɣ am usɣar, ur nesɛi ara nnfeɛ, ma nehlek neqqim dinna, ma nemmut, nemmut dinna, ulac wi ɣ-izemren ad aɣ-iɛawen. Lameɛna Sidi Ṛebbi yenna-k ma yeɣli-d imeṭṭi, nekkini ad k-t-mesḥeɣ, nekkini ad k-t-kkseɣ. Ama di sser, txedmeḍ di ṭṭir, parce que ur tzemreḍ ara ad truḍ, lameɛna Ṛebbi yeẓra-d ul-ik, Ṛebbi yeẓra-d imeṭṭi-nnek, d netta kan i izemren ad k-ten-yemseḥ, netta kan i izemren ad k-yefken tudert. Tanemmirt a gma Ɛli, iha, ad k-ɛerḍeɣ i wakken ad nesmeḥses d acu yuran di Lenǧil n Luqa, ixef wis 8, ɣef wayen ɛnan akkagi Jairus, akked taluft-agi n yelli-s yuḍnen. Di tseddart tis 40 yura, mi d-yuɣal Sidna Ɛisa, lɣaci merra ttraǧun-t, mmugren-t-id. Yewweḍ-d yiwen wergaz isem-is Jairus, d ameqqran n lǧameɛ. Yeɣli ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, yettḥellil deg-s i wakken ad iddu ɣer wexxam-is, axaṭer yesɛa yelli-s, 12 iseggasen di leɛmer-is, tettmettat, yerna anagar nettat i yesɛa. Akken itteddu Sidna Ɛisa ɣer dinna, ḥersen-t-id lɣaci si mkul lǧiha. Tella dinna yiwet n tmeṭṭut ihelken, 12 iseggasen, nettat meskin ttazzalen deg-s idammen. Texṣer ayen akk i tesɛa ɣef ṭṭebbat, yiwen ur tt-isseḥla. Tekka-d deffir Sidna Ɛisa, teḍleq afus-is, tennul iri n ubeṛnus-is, imiren yakan teḥla, ḥebsen idammen-nni. Sidna Ɛisa yenṭeq yenna: "Anwa akka i yi-d-yennulen?" Mi susmen merra, Buṭrus yenna-yas: "A Sidi, lɣaci yezzi-yak-d si yal tama, ḥersen-k-id si mkul lǧiha. Kečč teqqareḍ anwa i yi-d-yennulen?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Yella wi yi-d-yennulen, axaṭer ḥusseɣ i kra n tezmert teffeɣ seg-i." Tameṭṭut-nni, mi twala ulamek teffer, tusa-d tettergigi, teɣli ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, teḥka-d zdat lɣaci merra acuɣer i t-tennul d wamek teḥla imiren kan si lehlak-is. Sidna Ɛisa yenna-yas: "A yelli, imi tumneḍ yis-i, teḥliḍ, ruḥ di talwit." Nwala dagi yiwen n lberhan i d-yeḍran daɣen yiwen, nwala kullec yella deg ufus n Sidna Ɛisa. Yernu ad kemmleɣ deg wawal-ik ɛzizen i d-tenniḍ ɣef wayen ɛnan Jairus, yellan d ccix n lǧameɛ akkagi, d lɛalem s tidet, yesɛa annuz. Yerna wagi mačči, zemreɣ ad d-iniɣ, am ccix-nni am Nikudam, iruḥen deg yiḍ, wagi iruḥ-d deg uzal, zdat lɣaci. Wi yebɣun iẓer-it-id, ur s-tuqiɛ ara lmeɛna. Yeẓra yiwet lḥaǧa, iḥemmel yelli-s. Yeẓra yelli-s, netta ur yezmir ad tt-yesseḥlu. Zemreɣ ad d-iniɣ, a gma Ɛli, ahat inuda-d ṭṭebbat, yerna yesɛa, yezmer ad ixelleṣ netta ṭṭebbat. Lameɛna yiwen ur yezmir ad tt-yesseḥlu. Yeẓra yiwet lḥaǧa, yeẓra belli Sidna Ɛisa yella d win izemren. Lexdayem-is, lecɣal-is, ɛzizit, yeẓra ulac ayen ur yezmir ara ad t-yexdem Sidna Ɛisa. Iruḥ, zemreɣ ad d-iniɣ, yekcem tawwurt yelhan, ar tɛwint ilaqen ad iruḥ. Yeẓra, iruḥ, yerna yenna-d dagi, zdat lɣaci, yerna ẓriḍ ttseḍḥin akka, am akken d aɛdaw-nsen i t-ttwalin ccwax-nni n leǧwameɛ, ifariziyen d lɛulama n ccreɛ. Wagi ur s-tuqiɛ ara, wala deg leḥbab-is, imeddukal-is, lecwax akkit. Iruḥ, ẓert-iyi-d a medden. Nekk ad ruḥeɣ ar Sidna Ɛisa, ad s-ssutreɣ, yernu yenna-d, iḥell-it. Ur neḥwaǧ ara nḥellel Sidna Ɛisa, yeɛni belli ara yexdem lxir neɣ ad yesseḥlu yiwen. Iɣli yenna-d, yeɛni ilaq ad d-jebdeɣ lbal n yimsefliden n wid i d-yettmuqulen tidwin-agi. Amɣar-agi, ccix-agi n lǧameɛ, yenna-d, zdat lɣaci, yeɣli ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa. Yekref tagecrirt, yenna, yeɛqel belli Sidna Ɛisa mačči d argaz menwala, yella d anezmar, d imqeddes n Sidi Ṛebbi ɛlayen, Ɣur-s i tella tezmert n Sidi Ṛebbi, yezmer ad yesseḥlu yelli-s. Yenna-d akken i d-iḥel, yedda yid-s. Yedda yid-s Sidna Ɛisa, akken iteddu ad iruḥ s axxam n ccix-agi, yenna-d lɣaci, ḥaṣun, ansa yekka Sidna Ɛisa, nezmer ad nwali anda nniḍen, lɣaci ttazzalen-d si yal tama, si mkul lǧiha, ḥemmlen ad s-slen, ḥemmlen, win ihelken yesseḥlay-it, ixeddem-asen lxir, ixeddem lxir i wegdud. Yeffeɣ wawal a Dda Yidir, yeffeɣ wawal. Yeffeɣ wawal, yesseḥlay lɣaci. Yesseḥlay lɣaci, ttazzalen ɣer ɣur-s. Yerna mebla lexlaṣ. Bla lexlaṣ. Baṭel. Ṭṭebbat, d acu i d-yenna tameṭṭut-agi fi d-nesla dagi? Yenna-d ččan-as akk ayen tesɛa ṭṭebbat. Lehlak-agi idammen, ulac ṭṭbib meskint ur tewwiḍ ara, ur tbeddel ara, wa s-yawi aya, wa s-yawi aya, xlan-tt meskint, ayen i tesɛa tefka-t, yerna ur tt-sseḥlan ara, yiwen ur yezmir ad tt-yesseḥlu. Dagi, tameṭṭut-agi, zemreɣ ad d-iniɣ teḍɛef di lqella n tezmert, xaṭer d tamuḍint, tusa-d gar lɣaci, zemreɣ ad d-iniɣ a gma Ɛli, taflest tesɛa d ayen yellan d tazmert. Bla ad tɛeddiḍ gar lɣaci-nni, ad taweḍ armi d Sidna Ɛisa. Ilaq-ak kečči, Allah ibarek, aql-ik tṣeḥḥaḍ, akka tǧehdeḍ. Ahat kečči ur tzemreḍ ad taweḍ ar ɣur-s, ma tebɣiḍ ad tɛeddiḍ. Deg winnat, yeɛni, deg lɣaci, tuget s lɣaci s yezzin i Sidna Ɛisa. Teddun ttmiḥrasen, tameṭṭut-agi liman-is. Tumen belli, akka am Jayrus, belli Sidna Ɛisa yezmer ad s-ixdem lxir, yezmer ad tt-isseḥlu. Truḥ ɣur-s. Tufa-d abrid gar lɣaci, armi tewweḍ ar ɣur-s, tenna-d tennul tacḍaṭ ubernus-is. Abernus n Sidna Ɛisa, ayen i yelsa. I yimir yakan, di ddqiqa-nni, bla ma tenna-yas, ur s-tessuter ara. Tennul. Nettat tumen deg wul-is, ma yella nnuleɣ tacḍaṭ ubernus-is d ḥlu. D ayen i d-yeḍran. Dɣa dagi daɣen, d ayen izemren ad d-yesseḍs inelmaden n Sidna Ɛisa, mi sen-yenna, anwa i d-yennulen? Ẓriɣ d Buṭrus, yewhem, ini-as, amek, a Sidi, ini-as, lɣaci atan seg iḥisen, kečč ad teqqareḍ anwa i d-yennulen? Lɣaci akka i d-tesnalen. Ini-as, nniɣ-awen-d, yella wi d-yennulen. Dɣa tameṭṭut-nni akken i d-tesla, d acu nwala, yeɛni, teɣli ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, terra-d ccahada. Akka i d-nniɣ, acḥal d abrid nniɣ, nniɣ-d atmaten d tiyessetmatin, win yeḥlan, neɣ win i ixedmen, yeɛni lecɣal n Sidi Ṛebbi di tudert-is, d lwaǧeb fell-awen, i wakken ad d-rren ccahada, ayagi d ayen ara yesbuccɛen, neɣ tamanegt n Sidi Ṛebbi, ad yettwaɛuz akteṛ akkagi. I dagi, nwala tameṭṭut-agi, terra-d ccahada zdat lɣaci, tenna, teḥka-d ayen akk, lmeḥnat-is meskint, acḥal i tenɛettab, dɣa Sidna Ɛisa ini-as ihi, d acu i s-yenna? Ini-as a yelli, imi tumneḍ yess-i teḥliḍ, ruḥ di talwit. A neḥmed Ṛebbi, ur t-neckeṛ, a gma Ɛli, ad k-ǧǧeɣ awal, ad tkemmleḍ ɣef... Dda Yidir, aṭas n yemdanen, ma ttmeslay ɣef ddnub, neɣ nettmeslay ɣef waṭṭan, neɣ lehlak, lehlak ur s-yezmir ara umdan. Lehlak ma yelseq-ik-id, neɣ yelseq-d yal yiwen, ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ. Tzemreḍ, ayen tebɣuḍ txedmeḍ, tzemreḍ yelseq-ik. Ilaq-ak yiwen, ilaq-ak ṭṭbib, ilaq-ak ad iẓren amek ak-ikkes aṭṭan-nni. Ilaq ad yissin amek iga lehlak-nni, ansi d-ikka lehlak-nni, d acu s-ilaqen i lehlak-nni i wakken ad ikkes. Tameṭṭut-agi tusa-d meskint s lḥecma, ur tezmir ara ad truḥ ad s-tini a Sidna Ɛisa, ata wa balak. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tu imagines, lɣaci, irgazen, nettat tusa-d s yiwet, akken d-tenna tawalt-nniḍen, taflest-nni, yewwi-tt-id, tenna-yas, "Lukan ad t-nnaleɣ." Muqel kan, teẓra lukan ad s-tehder, lukan ad s-yini, ahat ad tt-isseḥlu. Balak s leḥya-nni n lɣaci, bac ad d-ḥlu. D ṣṣeḥ. S leḥya-nni kat, tenna-yas, "Nekkini ad t-nnaleɣ kan." Acu d lmeɛna-s, ad t-nnaleɣ kan? Teẓra, lukan as-d-yini awal, awal n Sidi Ṛebbi, deg-s ḥellu. Awal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma yenna-d awal, ad d-yeḍru, ad yefk ḥellu. Teẓra. Lameɛna si leḥya-nni kat ur tebɣi ara d-tini, tenna-yas ad t-nnaleɣ. Teẓra s wawal, neɣ ad tennaleḍ, neɣ ad tt-id-tqerbeḍ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yella deg-s ḥellu. Imi t-id-nnul tusa-d s nniya-nni kat, tusa-d s lebɣi-nni n Sidi Ṛebbi, s teflest-nni, lukan ad t-nnaleɣ ad ḥluɣ. Xaṭer ur s-nni ara ad ruḥ ad nnaleɣ ṭṭbib ad ḥluɣ. Xaṭi, ur s-nni ara. Ad truḥ ar ṭṭbib, neɣ d acu, ur s-qqar ad nnaleɣ. Mi dagi muqel d taflest, as-nni, "Wagi, argaz-agi, tella tezmert n Ṛebbi deg-s, ad t-nnaleɣ kan ad ḥluɣ." Asmi t-id-nnul, akka d-neqqar, muqel kan, yani, acuɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ mbeɛd, yenna-yas, "Anwa i d-innulen?" Buṭrus yenna-yas, "Lɣaci akk tteslan, muqel kan lɣaci." D yiwen, mačči d yiwen i tḥesbeḍ, aṭas. Mačči d yiwen, mačči d yiwen. Ma kan nettat teẓra, netta yeẓra. D ṣṣeḥ. Ɣef wannect i s-yenna, i tt-id-ibeggen bac ad twaliḍ. Ma d-truḥeḍ ar Sidi Ṛebbi, ulac leḥya. Ulac leḥya, d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? Ma truḥeḍ ar Sidi Ṛebbi, neɣ truḥeḍ ar yiwen ad yeẓẓal a gma neɣ a wetma, ruḥ-d ar Sidi Ṛebbi, netta ad yeṣṣren winna kat, netta ad yawin, yekkes leḥya-nni, yekkes azaglu-nni kat. Ɣef annect-agi, s kra n win i d-yasen ar Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yas: "Ma tusiḍ-d ar ɣur-i, ur ttsetḥi ara, ruḥ-d akken telliḍ." Mi s-yenna akken i kat, nettat mbeɛd, nettat teẓra teḥla, teḥka-d, tenna-d ayen i s-yeḍran, txelleṣ akk imdanen. Netta ur s-yenni ara xelleṣ-iyi, ur s-yenni ara efk-iyi-d. Ẓer s wacu yefreḥ, yefreḥ imi yeẓra tameṭṭut-nni, am akken d yelli-s, tuɣal teḥla. Amer seg yiwen, ad teẓreḍ ma yettnadi, yettwali lxir n widak nniḍen. Axaṭer lebɣi n Sidi Ṛebbi, mačči wakken ad txelleṣ neɣ kra yella nezmer ad s-nefk. Lameɛna, acḥal yelha, acḥal ifaz yiwen ma d-yas, ad k-yini: "Hata win yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-iw. Hata muqel acu yexdem Sidi Ṛebbi. Asmi nudaɣ ɣur-s, ufiɣ ɣur-s, yusa-d ɣur-i, yesseḥla-yi, yekkes-iyi aṭṭan, yekkes-iyi uguren. Ruḥeɣ ɣer ṭṭbibat, wwin akk idrimen-inu, xlan-iyi, snegren-iyi." Yerna zemreɣ, nesɛa lweqt ad d-yadden neɣ ulac? Drus i d-iqqimen. Ad k-d-ḥkuɣ kan dɣa kas lemɛawla tamecṭuḥt. Yella yiwen, ufiɣ-t abrid-a iɛeddan di Lezzayer, iẓer dinna-k meskin, aḥlil, ciṭ n yedrimen i yesɛa, bac, yani, ɣur-s aṭas uguren, iruḥ ad iẓer ula d abugaṭu i wakken ad t-id-iɛawen, ula d abugaṭu-nni yuker-as ula d idrimen. Bac kan ad k-d-wariɣ, bac kan ad teẓreḍ imdanen tetten lɣaci, almi ara d-fnen iɣsan-nsen, ad ten-rẓen. Lameɛna Sidi Ṛebbi yusa-d ar leslak n yimdanen, i wakken ad yefk leɛfu i widak yettqelliben fell-as, am tmeṭṭut-agi kan i d-yusan s nniya-nnes, s teflest-nnes, i xaṭer teẓra deg Sidna Lmasiḥ ad taf amur-is. Tanemmirt a gma Ɛli, tanemmirt ɣef imeslayen-agi. Ayen i bɣiɣ ad d-rnuɣ kra imeslay akka ɣef wawal-ik ɛzizen. Tusemma dagi, ccix-nni n lǧameɛ iwala mi yesseḥla tameṭṭut-agi Sidna Ɛisa. Zemreɣ ad d-iniɣ am akken tennerna ciṭuḥ liman deg-s ɣef win ɛnan Sidna Ɛisa. Yeẓra belli yella kullec deg ufus-is. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ imi atan lweqt yettazzal, ɣef yelli-s-nni n Jayrus, tella tuḍen, tettmettat. Temmut, tura, mačči... Non, tura, non, qbel, rajed kan. Tella tettmettat, imi d-iruḥ, yenna-yas tehlek. Tura ssawḍen-as-d lexbar, nnan-as temmut. Tura mačči d ḥellu kan si lehlak ad tt-iseḥlu. Sidna Ɛisa iruḥ s axxam-is, yesseḥya-tt-id s ger lmegti. Dagi daɣen i d-tbeggen tazmert n Sidi Ṛebbi yellan d Ɛisa Lmasiḥ. Tazmert-is ur tbeddel ara, a gma Ɛli, ama zik, ama tura, tazmert-is isseqdac-itt ɣef fell-awen ay atmaten, tzemrem ad tetteklem fell-as, tzemrem ad tɛerḍem i wakken ara yekcem ɣer wulawen-nwen, a wen-d-yefk ayen i tettmennim. Tettmennim ad tilim di talwit, ad tesɛum asirem, ad tilim di lehna di ddunit-agi, ad tilim deg usirem-agi n liman. Ɣur Sidna Ɛisa i tzemrem ad tafem, ur tezmirem ara ad tafem ɣer lɣir-nniḍen, ɣer umdan neɣ ɣer imeqqranen n ddunit. Nettḥellil deg-wen am nekk, am gma Ɛli, i wakken ara tɛerḍem Sidna Ɛisa ad yekcem s ulawen-nwen. Ataya kan win izemren ad ken-yawi di tafat, di talwit, mkul ass. Tteklet fell-as, ur ttagadet ara. Ihi, ayen i ɣ-d-yeqqimen tura, bɣiɣ ad sellmeɣ fell-awen ay atmaten, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen ma yella kra n cchada i tebɣam ad ɣ-tt-id-teḥkum akka, arut-aɣ-d s lferḥ, ad s-d-nɛiwed dagi, ad s-d-nɛiwed i tedwilin-agi, i wakken ad s-ferḥent, zemreɣ ad d-iniɣ, wid i d-yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi, wid i d-yesmuqulen tidwilin-agi. I ma yella kra tuḥwaǧem mital idlisen-agi, neɣ ar n tira iqedsen, ad wen-t-id-nceggeɛ s lferḥ daɣen. Yella asaru-nni n zzman n Sidna Ɛisa, ɣur-neɣ daɣen DVD, nezmer ad wen-t-id-nceggeɛ. Arut-aɣ-d, sefṛeḥt-aɣ-d s tebṛatin-nwen, ay atmaten, s lexbaṛ-nwen. Iqqim-aɣ-d kan tura wen-nini ɣer talwit, lbaraka n Sidi Ṛebbi ad yilin fell-awen. Amin.